Te ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te Virad Production se YouTube channelot ikko mui dilunge nuo gano teaser neyille. Ganno naan ekkan lamba age. Lobe ni more te hoi hoi thai. Te posteran sene se do puro ekdom first impression sangadi guri gom lage, first look. Siyot mane sagoro hure boat age, cruise boat, se boat-anot mane milebo aro morotto tara mane pose dinei don. Te milebo dress-an jik gurine pinne sik guri do ekdom Hollywood style lage de ai sige song. Mane Bollywood style ba Hollywood style duan sikke mane. Thik age, siyan bari gom lage, hintu ganno nangan ekkana lamba age. Lobe ni more te hoi hoi thai. Thik age? Te ibe olode Virad Production-or mui silunge tin nombor gan. First ar se olode Busy Busy. Se ganno hi Changma mane sedok dol no lage, 8 lakhs views bana. Tar poredi noniye guri se ganno ecche, noniye horot, se hintu 17 lakh views, tar mane 1.7 million views. Sibe de bej ecche Changma mane. Te iyot hintu ekka mane dance type, modern type se ganno. So poster-an aro teaser-an sene se gom lage. Te poster-ano hoda do siyan, tar poredi teaser-an jekkene huli silung, siyot ei siyan ai jik guri huyong mane tomar ekkan sagorot mane boat ejer, se boat-anot tara najodon. Tar poredi mane doganot, se restaurant-ot tara nachon siyan. Te tomare hudong mui do berang, mui berang sangene guri berang, mui Indian gocchong, mui bare gocchong. Te se onusare mui hobor pelunge mui mone gorongor ibe Goat shooting gocchon parapang. Te Goat oleyo, to be precise, mui Baga Beach, ekko beach agede Baga Beach. Se hure gocchonne sanye panen piyong jani dance sequence gotton siyot, thik age? Te ei restaurant siyot beach shack honney ai, mane beach-o hure mane restaurant ole. Sekke ekkan gom mane restaurant ba resort-ot tara mane shooting gocchon parapang. Fantastic. Te ganno lyrics-an aro se bari gom lage, dangubi mane Rohita Chakma te lyrics-an te likke, gelle bar ganno te likke mane se jibe nahi dangu Antar Chakma aro dangubi Mangali Chakma tara gocchon se ganno. Sibeyo tara Arunachalot shooting gocchon noi. Thik age? Te iyodo tara outside de gocchon noi, tar mane most probably tomare je hulung mui Goat gocchon tara. Te gom lage te producer bo te mane dangubi Rohita Chakma sonotte tare ektal mane mui mor hojpana thelo. Turu turu aro best wishes, e full music video bo mui mone gorong jadi gurinei ebo. Hobor no pang mui, hintu teaser-an bari gom lage mor. Te aro 7 tarigot mane release gocchon, te 3 dine teaser-an 16,000 views, siyan ama Chakma ganotte je bohut iye, mane bohut huji somaj aro bejon, but gom no. Te ganno geyon dangu Bikash Chakma aro dangubi Bibika Chakma, te tara do hub dole guri gannun gan, mane tara gan puro hobar no thai. As well as iyot second time degongor Jonom, jibe nahi amar hero bo morotto, aro female lo mane female actress to tare mui first time degongor Huji. Tar mane Jaisa Chakma poredi ikkunu tare ami najode dibonge ai dangubi Huji Chakmare. Te let's see, ibe ba mane jihuno hittedi mane ei ganno mane bahut interesting sebar. Te ei video bo jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Jodi channel first time ecche de oi, dui guri hujuli guri me channel ke subscribe guri diba. Te lak pabi obong next video bot, sakkon sona gome thakko. Bye bye, take care.